Nor ih hnoi yie mbenc deix daaih taux nduov nyei aac, mbuo gorngv taux mbenc ziangx zuov jienv Yesu fai mbenc ziangx, fai oix zuqc mbenc ziangx zuov jienv Ziouv Yesu aengx daaih fai. Dongh mv douc ziangh hoc mbuo duqv hoqc taux yiem Laauc Yaangh Sou wuov oc, yaac fuqv fin-saeng njaaux daaih lauh aqv. Nor bun mbuo hiuv duqv taux deix jauv-louc oc, nqa'haav hingv oix cuotv nyei jauv fai zinh ndaangc cuotv nyei jauv cuotv jienv, cuotv jienv daaih. Liuz ih hnoi oix nduov nyei aac maaih siec nyungc oc, gorngv taux zien-zien maaih gauh camv naaic, mv baac nduov sou nangv daaih maaih siec nyungc naaic mbuo horpc zuqc zoux nyei. Mbuo horpc zuqc zoux nyei, dongh mbuo haih zoux nyei mbuo horpc zuqc liuc leiz nyei. Mv baac ndaangc naaic nor, yie oix bun mbuo nduov tengx jienv hnamv mangc gaax. Mv douc nduov nyei ziangh hoc naaiv, bun yie ganh nor yie guaax hnyouv taux nduov mv deix jauv. Yie guaax hnyouv taux yie ganh, hmuangv doic, jiu-baang doic, aengx caux mbuo sienx Tin-Hungh mienh fai mv sienx Tin-Hungh mienh. Yiem wuov se gorngv mbuo doqc Matv^taai Sou 24 zaang oc, mbuo doqc Matv^taai Sou 24 zaang nor, mbuo buatc taux gorngv nduov nqa'haav hingv Yesu aengx daaux nqaang daaih, the second coming of Christ. Nqa'haav hingv Yesu aengx daaux nqaang daaih, weic haaix diuc ninh daaih, daaih zoux haaix nyungc nyei aqv. Maaih deix mienh zinh ndaangc ih zanc fih hnangv nyei, naaic gaax Yesu, Yesu maaih haaix zanc aengx daaih? Yesu gorngv haaix zanc daaih naaic mv maaih, Tin-Hungh mv bun haaix dauh hiuv. Mv baac Yesu gorngv mbuox sai-gorx mbuo fai ih zanc yaac fih hnangv nyei mbuox mbuo, heuc mbuo zuqc mangc mv deix sic cuotv nor yiem naaiv lungh ndiev. Mangc mv deix sic cuotv yiem naaiv lungh ndiev naaiv liuz aeqv, ninh wuov bun mbuo hiuv taux gorngv lungh ndiev waaic jienv waaic jienv mingh oc, mienh faanv lunc jienv mingh liuz aeqv, Yesu daaih nyei ziangh hoc fatv jienv daaih nyei aqv. Liuz aeqv, mbuo mangc taux ih jaax fai yiem Yesu nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, se gorngv mbuo doqc deix Matv^taai 24 zaang nor oc, se gorngv mbuo doqc da'nyeic Ti^mo^tai da'faam zaang da'yietv mingh taux da'feix nor buatc taux mienh nyei hnyouv nduov tuix bouc nyei jauv oc, mienh nyei hnyouv waaic jienv njiec nyei jauv. Dongh deix naaiv yietc zungv naaic benx nduov setv mueiz, nqa'haav taux setv mueiz ziangh hoc cuotv deix jauv nyei aqv. Liuz mbuo doqc, se gorngv mbuo doqc Matv^taai 24 nor oc, se gorngv mbuo maaih ziangh hoc mbuo doqc Matv^taai 24 nor mbuo buatc taux gorngv, Yesu gorngv, Yie haaix zanc daaux nqaang daaih naaic Tin-Hungh mv bun haaix dauh hiuv. Aeqv, mv baac mbuo mangc taux naaiv lungh ndiev maaih mv deix sic dauh jauv oc, cuotv jienv daaih nor, yie oix daaih nyei ziangh hoc naaic fatv jienv daaih nyei aqv. Liuz mbuo mangc buatc se gorngv mbuo doqc Matv^taai 24 naaic, mbuo doqc naaic, nor mbuo buatc taux Yesu gorngv maaih mborqv jaax, maaih mborqv domh jaax yiem naaiv lungh ndiev. Mv douc naaiv za'gengh nduov buatc mbenc camv gorngv zeiv. Mv douc naaiv za'gengh gauh mbenc camv jiex oc. Maaih NATO nyei baeng oc, ziex norm deic-bung gapv jienv. Ih zanc maaih nduov nyei, nduov gorngv BRICS oc. Ninh mbuo aengx liepc ninh mbuo gorn ni, Janx-Kaeqv, Brazil, caux jienv nduov India, ziex norm. Yietc zungv ninh mbuo gapv doic. Mbuo mangc gaax Janx-Meigaa fungx nduov baeng mingh yiem wuov haav deix dorngx mbu'ziex, hmz ziepc cin mingh lorz baeqv cin aqv. South Korea mbenc Janx-baeng, Japan mbenc baeng. Ih benv deic-bung naaic zinh ndaangc ninh mbuo gorngv ninh mbuo laengz mborqv jaax oix zuqc, ninh mbuo gengh nduov kouv cun meih orqc, da'wuov Meigaa nyei nduov hungh wuov Eisenhower fai bungx Saadaan njiec wuov. Mv baac ih zanc ninh mbuo mbenc aqv. Ih zanc ninh mbuo mbenc, ninh mbuo mbenc dauh longx-longx nyei ni. Mbuo mv haih zuov. Se gorngv mbuo mv maaih jaa-muotc, mv maaih baeng, mv maaih haaix nyungc nor, mienh baeqc baeqc bieqc daaih nduov zorqv mbuo mienh nyei. Zuqc mbuo mv maaih haaix nyungc nduov haih nduov defend mbuo ganh nyei. South Korea, Japan, Australia, Ang^gitv, Meigaa, liuz Janx-Kaeqv, Russia, ninh mbuo aengx lorz doic, North Korea, gapv jienv. Se gorngv mbuo mangc YouTube, mangc Facebook oc, ih zanc deix jauv naaiv mbuo gauh buatc duqv longx dongh zinh ndaangc mbuo mv maaih Facebook, mv maaih nduov YouTube nyei ziangh hoc wuov. Mv baac deix jauv naaiv ninh daaih cuotv jienv daaih lauh haaix oc, gorngv taux lungh ndiev maaih mborqv domh jaax oc, yietc norm deic-bung caux norm deic-bung fai ziex norm deic-bung oix gapv jienv mborqv. Mbuo buatc deix jauv zeiv. Mbuo buatc maaih nduov lungh ndiev naaic lungh haanz oc, lungh haanz naaic, mbuo yiem naaiv Meigaa deic-bung naaic mbuo yiem kuv nyanc nyei, mv baac maaih deix dorngx baav naaic lungh haanz gorngv oc, zuangx haaix nyungc mv duqv. Mbuo mienh zinh ndaangc wuov haih gorngv nduov mbuo mienh yaac zuqc biaux deic-bung weic zuqc lungh haanz naaic, zuangx mv duqv haaix nyungc nyanc ni. Mbuo yiem naaiv deic-bung naaiv nduov nyei mbuo haaix nyungc maaih nyanc oc, mbuo haih longx nyei, mv baac yiem naaiv lungh ndiev naaic maaih dorngx naaic nqaai haic nyei, zuangx haaix nyungc mv duqv oc, famine. Liuz maaih ndau dungz ndau mbaang domh nziaaux buonc se haav. Mbuo mangc gaax nduov wuov haav Florida wuov, domh nziaaux yiem haav daaih, zuqc biaux nzengc, biaux hingh maaih deix hoic maengc. Florida, Georgia, North Carolina oc. Ndiev maaih Las Vegas, zuqc wuom yiemx, buangv nzengc oc. Nor gorngv taux ndau dongz ndau mbaang oc, wuom domh wuom daaih naaiv, dongh mv deix naaiv mbuo buatc naaiv zeiv, mbuo buatc naaiv oc. Liuz maaih nduov jaav zunh doz mienh cuotv daaih nduov mienh gorngv, Yie benx Yesu, yie benx Giduc, yaac cuotv daaih camv haic oc. Hnangv ba'hnyangx yie gorngv mbuox mbuo, maaih dauh mbuo nyei cien-ceqv, ninh gorngv nduov ninh yaac fungx nduov wuov mv dauh jaav njaaux nyei jauv daaih heix tengx ninh faan, faan daaih juix cuotv bun mbuo mienh. Yietc zungv oix zuqc sienx ei dauh jiem-muangz gorngv nyei waac, ninh benx Yesu Giduc, dongh ninh, ninh gorngv. Yie gorngv yie mv tengx meih zoux naaic. Naaiv mv zien, naaiv benx jaav nyei, meih oix zuqc mangc Ging-Sou. Ninh gorngv, Naaiv zien jiex dongh naaiv, yie jiu bun meih, meih mv zoux nor go, diex hnoi Yesu dingc meih zuiz naaic. Yie gorngv, Benx haaix nyungc? Meih yiem meih gorngv. Tin-Hungh haaix nor gorngv yie mv hiuv, naaic meih gorngv nyei. Nqa'haav yie mv tengx ninh zoux, yie mbuox ninh, Meih oix zuqc goiv hnyouv, meih mv haih muangx daaih jiem-muangz nduov meih. Yesu Giduc naaic mv maaih Ging-Sou gorngv taux ninh benx sieqv dorn njiec naaiv baamh gen, mv maaih nyei. Kungx gorngv taux Yesu Giduc njiec cuotv seix benx yiem yietc dauh gu'nguaaz oc, benx Singx Lingh mbuoqc horngh sic yiem Maa^li^yaa, dongh naaic hnangv. Ninh gorngv naaic zinh ndaangc ih zanc naaiv Yesu njiec Giduc, Yesu njiec Giduc zinh ndaangc wuov nzunc ninh benx jangc dorn, Yiutai Mienh, Faa^li^si Mienh daix ninh aqv. Mv nzunc ninh oix zuqc cuotv seix yiem sieqv dorn, yiem dauh sieqv dorn gu'nyuoz naaiv. Sieqv dorn gorngv deix waac naaic, ganh dauh fiev njiec daaih naaic Yesu Giduc nyei waac nyei. Meih tengx faan buonv sou. Yie mv faan. Ninh gorngv, ninh hiuv bun gorngv, Diex hnoi Yesu dingc meih zuiz, meih mv duqv daaih guaix youh. Gorngv jaav Giduc fai jaav zunh doz mienh, jaav douc waac mienh nyei. Mv doix Ging-Sou oc. Maaih dauh mienh muonz sienx fim mbungh-mbienv gorngv, sienx mbeix, sienx nduov wuov, dongh gorngv mienh buatc laauc yaangh dream fai ziex nyungc fiev daaih sou oc. Yie gorngv mbuox ninh, se gorngv buatc mv maaih doix naaiv Ging-Sou nyei naaic, meih mv haih longc nyei. Meih mv haih longc, meih mv haih sienx naaic. Meih oix sienx nyei, meih ei naaic meih oix zuqc mangc naaiv Ging-Sou. Meih haih mingh mbuox mienh, Ging-Sou yiem haaix, ninh mbuo gorngv deix jauv. Dongh deix dream naaiv, nduov nyei, haaix dauh yaac haih mbeix mbeix nyei nyei. Fiev daaih wuov fangx nzueic gorngv nduov mbuo oc. Ging-Sou gorngv jienv maaih nduov jaav douc waac mienh cuotv ni. Mv baac heuc faix fim oc, mbuo zuqc hiuv duqv nyei. Se mbuo doqc Matv^taai naaic oc, maaih nduov domh baengc, maaih domh wuon-baengc cuotv aqv. Hnangv deix mbuo buangh wuov COVID baengc fai? Gorngv maaih domh wuon-baengc cuotv oc. Mbuo mangc Lugaa 21 wuov maah, gorngv taux maaih domh wuon-baengc cuotv daaih hoic mienh ni. Dongh deix naaiv yietc zungv benx wuov jangx-hoc benx cuotv daaih bun, Yesu gorngv bun mbuo mangc deix jauv cuotv jienv daaih nor, yie yiem tin-dorngh njiec ziangh hoc fatv jienv daaih nyei. Haaix norm hnoi haaix zanc hiuv, mv baac mbuo mangc mv deix waaic jauv cuotv jienv daaih oc. Liuz se gorngv mbuo doqc wuov da'nyeic Ti^mo^tai da'3, 1 mingh taux buatc mienh nyei hnyouv, mienh nyei fiem-fingx naaic waaic jienv njiec aqv. Mienh nyei hnyouv, mienh fiem-fingx naaic waaic jienv njiec aqv oc. Ninh mbuo mv hnamv muoz-doic, mv hnamv cien, mv hnamv ceqv, hnangv nor nyei, nipc win, naaiv haaix zoux mv buov jauv camv jienv faaux. Ih zanc mbuo mangc taux mbuo ganh nyei muoz-doic, ninh mbuo mv lorz doic aqv. Ninh mbuo la'guaih lorz meih oc. Ninh dongh mv deix jauv ninh cuotv jienv mingh orqc, mbuo mv zuqc mangc go nyei. Maaih ziex dauh cien-ceqv mienh muoz-doic naaic, ninh mbuo zungv lorz taux mbuo, zoux zoux yie lauh haic mv buatc ninh mbuo, yie gorngv call ninh mbuo. Maaih deix zungv call mv haiz, heuc mv haiz. Naaiv Ging-Sou ninh gorngv, gorngv mienh wuov nyei, mv hnamv cien, mv hnamv ceqv, mv hnamv muoz-doic, mv hnamv Tin-Hungh ni. Gorngv mbuo koi mbuo doqc naaic, da'nyeic Ti^mo^tai da'3 zaang da'1 doqc jienv mingh nor, mbuo buatc taux deix jauv, mienh nyei hnyouv waaic jienv mingh hnangv nor nyungc. Sienx fim tuix bouc jienv mingh hnangv nor nyei. Zinh ndaangc maaih deix mienh gorngv sienx fim longx nyei, mv baac ih zanc tiuv, ziex dauh tiuv nzengc. Nzorng dongh wuov sienx ei Ging-Sou wuov deix. Mbuo buatc fai ih zanc naaiv America deic-bung, ninh mbuo nzorng haic dongh sienx fim longx guanh wuov, conservative. Mbuo buatc naaiv America deic-bung fai, zinh ndaangc ninh mbuo zungv haiz mv buatc zeiv. Hnoi-hnoi gorngv taux m'jangc longc m'jangc, sieqv longc sieqv jauv. Mbuo mangc kaux buatc Facebook, hnoi-hnoi buatc deix jauv hnangv. Zinh ndaangc naaic mbuo zungv haiz naaic zungv kuv gorngv deix waac niaa. Dongh Tin-Hungh nzorng jiex nyei, Tin-Hungh mietc So^ndom Zingh wuov, laaix nyungc jauv aqv. Ih zanc ninh mbuo dorh daaih ceng, dorh daaih taaih. Hungh diex dorh nyungc mienh daaih faaux ninh nyei weic orn zoux gong. Mbuo gorngv heuc gorngv duqv. Gorngv nor gorngv meih mangc piex nyungc mienh. Zinh ndaangc naaiv mv haiz mv deix jauv zeiv, baac ninh cuotv jienv cuotv jienv cuotv daaih oc. Mv baac maaih yietc nyungc gorngv taux kuv fienx oix zunh buangv lungh ndiev. Kuv fienx oix zunh buangv lungh ndiev taux fingx-fingx mienh, nyungc-nyungc mienh, norm-norm deic-bung. Naaiv ih zanc aav lanv deix taux mv bei lorqc. Sienx, sienx, aav lanv deix mienh duqv haiz gorngv Yesu Giduc norm mbuox nyei. Aengx bun mbuo corngh daaih mangc taux naaiv Ging-Sou gorngv mv deix jauv cuotv, cuotv jienv, cuotv jienv, cuotv jienv daaih. Liuz aeqv, Yesu oix daaih njoux, oix daaih dorh dongh hnamv ninh, zuov jienv ninh wuov deix mienh. Nzunc mbuo yie mangc taux gorngv mbuo ganh ni oix zuqc liuc leiz mbuo ganh buonc oc. Hnangv naaic, hnangv naaic mbuo ganh oix zuqc liuc leiz mbuo ganh buonc. Dongh mbuo haih zoux nyei, mbuo zuqc liuc leiz daaih nduov haaix zanc Yesu daaih, mv zuqc nqemh nyei, mv zuqc nqemh, mv zuqc piatv. Mbuo mv haih bungx lorz, mv haih bungx ndortv oc. Mv haih dorh mbuo nyei hnamv nyei jauv, zoux nyei sic mingh zoux dongh Yesu daaih buangh mbuo norm hnoi, ninh longc mbuo nor, hnangv nor. Duqv sienx haiz Tin-Hungh duqv nqemh mbuo oc, ginv mbuo nzuonx daaih benx ninh nyei fu'jueiv, benx ninh naamh nyouz oc. Maaih haaix nyungc mbuo haih zoux duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien dorh mbuo ganh, nqa'haav hingv dongh Yesu daaih corc mbuo mv piatv oc. Mv fai mbuo yiem naaiv seix zaangc, yiem jienv mingh, dieh hnoi Yesu mv gaengh daaih, mbuo yaac haih nzuonx seix nyei. Mbuo gox jienv mingh oc, butv baengc fai maaih ziex nyungc maaih deix, yaac mbuo yaac haih nzuonx seix nyei oc. Mv baac se gorngv mbuo liuc leiz mbuo ganh nyei buonc zaangc, ei Ging-Sou njaaux mbuo nor, mbuo yaac mv zuqc nduov nzaaux ndongc haaix nyei. Se gorngv mbuo sienx longx, mbuo ei jienv Ging-Sou njaaux nyei waac, mbuo gorngv mbuo hnamv Yesu, Yesu gorngv, meih hnamv yie nor, meih ei jienv yie njaaux nyei waac zoux. Se gorngv mbuo hnamv Yesu, mbuo ei Yesu nyei waac zoux nor, Yesu mv gaengh daaih mbuo mingh nor, Yesu yaac zipv mbuo nyei. Liuz ih hnoi mbuo mangc taux deix dauh mv deix jauv oc, se yie oix dorh mbuo nduov, mbuo haih zuqc nduov hnangv haaix nor liuc leiz orqc, hnangv haaix nor mbenc ziangx mbuo ganh nyei buonc hnangv nor. Benx hungh hec nyei orqc, hungh hec nyei bun mbuo, bun mbuo muangx naaiv hungh hec nyei, bun mbuo zoux nyei, bun mbuo hoqc linh, hoqc linh zoux dorh mbuo ganh. Yie gorngv taux mbuo haih mingh siepv nyei se lengc jeiv nyei, nyei hnamv mbuo buatc taux yaac zunh guai yie daaih nyienx dangh mbaan wuov, king nda mingh nduov maiv qiex. Mbuo gorngv ninh ziangh hoc mv gaengh taux yaac se zeiz nyei. Mv baac naaic nduov nyei, mbuo funx naaic ninh daic mi'aqv nyei, norm ziangh hoc naaic ninh zuqc daic mi'aqv nyei. A'jangv maiv dorh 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 guaengx mbaan, se haav, tiux jienv mingh tiux jienv daaih yaac fuqv fin-saeng, ziouc guaamv domh nauz wuonh fongc. Jiex mingh jiex daaih, jiex mingh daaih, yie zuqc yie naaiv gu'nyuoz zungv muangx ninh mbuo zuov guaengx, zuov mbaan dorh dorh ni. Dangh yietc norm ziouc tiux bieqc daaih kaeqv, tiux bieqc daaih nauc-nauc, gauv nyaam nauc-nauc, zuqc haaix nyungc mv hiuv duqv. Laaic duqv gorngv gauv nyei kinding henv nziex, zuqc mingh maiv yien sic fai maiv hiuv duqv gorngv maengx ndongc wuov henv wuov deix nyienx mbaan wuov deix wuov oc. Funx ninh mbuo henv nyei zeiv, siemv zeiv oc. Yaac zunh ni, buoz-bueix jiouv haic, mingh taux qiex mv maaih, mienh nziex maengx. Naaiv wuov waac gorngv meih haih zoux CPR nyei, zaatv hnamv dorngx meih hiuv nyei, yie ganh hiuv nyei. Ok, nyei meih zaatv, yie saauv jienv. One two, one two, one two, mv duqv zaatv nzuonx mv hiuv aqv. Meih zuqc zaatv jienv naaic duqv nduov ambulance taux oc, paramedic taux meih ziouc bungx guangc nduov take over nor. Ok, meih saauv jienv yie zaatv. Haaix nor ungx wuov daaih, taux, ok, yie mbuo take over. Ni, norm ziangh hoc naaic daic mi'aqv, naaic daic mi'aqv. Yie wuov mangc mienh mv buatc, mv buatc nduov nyei maaih qiex. Nqa'haav janx se gorngv, o, mbuo maengx dongz aqv, ih zanc mbuo maengx dongz aqv, maaih deix qiex nyei zaux mbu'nziu naaiv oc. Ok, yie mbuo dorh jienv ninh mi'aqv. Ih zanc ninh longx daaih, ih ndorm ninh gorngv zaux mun, heuc mbuo daux gaux weic ninh, youh biauv. Zuqc maaih nziaamv zaeqv zuqc deix ndau nqa'haav jaan naaiv, ninh mbuo bun nyanc wuov, zoux nziaamv nduov mingh duqv tong nyei wuov nyungc ndie wuov, blood thinner nyungc ndie wuov, zaux mun, bung naaiv zaaix maengx naaiv, heuc mbuo daux gaux weic ninh. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, ninh ziangh hoc gaengh taux, mv baac mbuo gorngv taux se mbuo nyei ziangh hoc haaix zanc taux mbuo zungv mv hiuv nyei. Mbuo kungx gorngv Yesu daaih, Yesu daaih, mv baac maaih deix naaic mbuo ziangh hoc nzengc, mbuo yiem naaiv, mbuo cuotv naaiv, mbuo za'gengh duqv mingh caux Yesu yiem nyei fai? Mv baac se gorngv mbuo liuc leiz mbuo ganh nyei buonc, naaiv yie sienx gorngv mbuo haih duqv nyei. Hnangv naaic dongh deix oc, dongh deix wuov nyei, yie mbenc daaih se weic tengx yie ganh oc, bun yie aengx gauh ging hnyouv ndorm muonz, bun mbuo caux jienv wuov ging hnyouv liuc leiz dongh mbuo ganh nyei buonc. Mbuo mangc gaax oc. Da'yietv nyungc, mbuo horpc zuqc zoux nyei, mbuo horpc zuqc hnoi-hnoi daux gaux. Mbuo horpc zuqc lungh hnoi lungh ndorm jiez sin daaih, maaih nzieqc nzingx nyei ziangh hoc, mbuo daux gaux, laengz zingh Tin-Hungh, bun dorh mbuo duqv bueix yietc muonz jiex daaih. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh maaih haaix nyungc? Mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, liuz mbuo tov Tin-Hungh aengx dorh mbuo mingh daaih. Baac yiem naaiv yiemc Ging-Sou ninh gorngv, E^fe^so 6:18 gorngv, oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc, oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Daux gaux laengz zingh Tin-Hungh, daux gaux tov Tin-Hungh guangc zuiz, daux gaux tov Tin-Hungh dorh jauv, weic mbuo ganh, weic mbuo nyei gorx-youz, weic jiu-baang, weic mbuo Yesu mienh. Dongh deix naaiv mbuo haih zoux zeiv? Se gorngv mbuo oix zoux nor haih nyei oc. Hnangv naaic tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh orn hnyouv kuinx mbuo, dorh mbuo, bun mbuo haih kuinx oc. Bun mbuo dorh mbuo lingh wuonh nitv fatv Tin-Hungh, caux Tin-Hungh zuoqc, maaih nitv fatv nyei jauv. Hnangv naaic wuov, mbuo caux yietc dauh gorx-youz zuoqc nyei, haaix zanc maaih jiu tong, haaix zanc maaih jiu tong, haaix zanc maaih jiu tong oc. Tin-Hungh naaic ninh oix mbuo maaih caux ninh nitv fatv nyei jauv. Yietc nyungc mbuo haih zoux se jiez gorn yiem daux gaux nyei. Mbuo daux gaux naaic, maiv haih doqc Ging-Sou, mv haih doqc Ging-Sou, mbuo haih daux gaux nyei oc. Mbuo zuqc jiez gorn daux gaux oc. Se gorngv mbuo mv daux gaux nor, mbuo zuqc jiez gorn daux gaux. Tin-Hungh oix mbuo caux ninh jiu tong, mbuo benx ninh dorn, benx ninh sieqv, benx ninh fu'jueiv nyei. Yietc dauh maaih yietc dauh buonc oc. Tin-Hungh hnamv mbuo dauh dauh. Se gorngv mbuo hnamv Tin-Hungh, Tin-Hungh gauh hnamv mbuo hnangv naaic. Liuz jiex mingh da'nyeic nyungc, mbuo doqc Ging-Sou hnangv naaic. Yie mbuo gorngv caux jienv gauv, bun hnoi gorngv jiez gorn heuc mbuo doqc Ging-Sou, maaih deix mbuo doqc dorng mienh mv baac lorqc, mv baac yie mv gaengh nduov wuov coux wuov piux oc. Zuov norm hlaax nyei jomc, haaix dauh doqc dorng, yie zuqc hiuv duqv meih mbuox, bun piux mbuo. Gunv doqc jienv mingh oc. Doqc jienv mingh, doqc taux dorng mienh daaih nqaang yaac duqv. Mbuo doqc Ging-Sou gauh longx deix mbuo mv doqc nyei. Hnoi-hnoi fai mbuo doqc Ging-Sou, yiem naaiv Da'nyeic Ti^mo^tai 3:16-17 yiemc gorngv taux gorngv, Douc douc Ging-Sou Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Hnangv naaic ziouc bun Tin-Hungh nyei mienh duqv dunh yunh nzoih weic zoux nyungc-nyungc kuv sic. Da'yietv mbuo mangc taux 16 yiemc gorngv taux naaiv Tin-Hungh lengc jeiv nyei bun fiev Ging-Sou mienh se Singx Lingh dorh fiev daaih hnangv naaic nyungc. Lengc maiv hnangv wuov baamh gen mienh fiev daaih sou. Tin-Hungh bun longc weic njaaux mbuo hnangv naaic nyei. Dongh mbuo doqc Ging-Sou naaic, wuov dauh naaic njaaux, njaaux mbuo nyei, njaaux yie oc. Yie doqc Ging-Sou naaic, ninh mbuo bun Ging-Sou njaaux yie oc, bun Ging-Sou kuinx, gorngv-hemx, bun Ging-Sou kuinx oc, zorc dongh yie zoux dorngc nyei dorngx, njaaux bun haih zoux horpc Tin-Hungh. Yie se gorngv yie doqc Ging-Sou naaic hnoi oc, yie bun Ging-Sou zorc yie nyei, kuinx nyei, njaaux yie. Dauh dauh mienh naaic qiemx zuqc Tin-Hungh nyei waac, mbuo zuqc bun Tin-Hungh waac njaaux mbuo, kuinx mbuo. Maaih deix gorngv-hemx mbuo, maaih deix nduov haiz nuqv taux mbuo mv zeiz. Se gorngv mbuo zoux mv horpc nor, Ging-Sou nuqv taux mbuo naaic. Gauh longx jiex mbuo zuqc goiv hnyouv nyei. Mbuo mv zeiz dorh Ging-Sou daaih longc weic mbuo puix mbuo nyei. Mbuo zuqc dorh mbuo mingh puix Ging-Sou hnangv naaic nyei. Maaih ziex dauh mienh, fai maaih deix mienh, fai dauh baav mienh fai mbuo mv hiuv lorqc, dorh Ging-Sou daaih longc puix mbuo ganh hnangv naaic nyei. Oix zoux nyungc jauv daaih liuz siemv duqv guangc, lorz Ging-Sou daaih dengv naaic, hnangv nor naaic dorngc mi'aqv nyei. Se gorngv mbuo corc se zoux jienv nyungc zuiz fai mbuo zoux jienv nyungc jauv naaic mv horpc Ging-Sou, dorh deix Ging-Sou, Ging-Sou njaaux taux mbuo nor, gauh longx jiex bun mbuo, mbuo zuqc goiv hnyouv, zuqc simv nqoi, zuqc guangc aqv nyei. Aengx bieqc daaih zoux horpc. Setv mueiz naaic mbuo maiv dorngc jienv sin aqv. Tin-Hungh bun, Tin-Hungh naaic longx haic oc. Ninh bun qangx mbuo, dongh mbuo yiem naaiv baamh gen coc naaiv, ninh bun qangx mbuo, zorc seix mbuo nyei. Hnangv deix mbuo seix mangc gaax, take test wuov. Mbuo hnoi-hnoi yiem naaiv baamh gen naaiv maaih ziex nyungc daaih seix jienv mbuo nyei, mbuo gorngv apv eix nor wuov, temptation, apv eix naaic. Ziex nyungc, ziex nyungc, ziex nyungc apv eix naaiv, oix bun mbuo zorc mbuo ganh nyei. Dauh dauh mienh zungv maaih dorngx zuqc zorc. Zorc camv nyei oc maah. Hnangv naaic gauh longx bun mbuo, mbuo doqc Ging-Sou liuz, mbuo bun Ging-Sou mv deix waac mbuo doqc naaiv ninh zorc mbuo, kuinx mbuo, njaaux mbuo zoux horpc Tin-Hungh nyei jauv. Liuz aeqv, mbuo haih yiem Tin-Hungh nza'hmien haih longc duqv zuqc oc, maaih longx nyei maengc fai longx nyungc zeiv zoux kuv sic weic Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc zuov taux dongh mbuo maiv haih dongz, fai butv baengc daaih kouv gorx, gorngv maaih ziex nyungc yie mv duqv zoux weic Tin-Hungh naaic, mv zuqc zuov norm ziangh hoc nyei. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv Tin-Hungh bun mbuo corc henv jiex mingh jiex daaih duqv nyei. Mbuo horpc zuqc zoux oc. Hnangv naaic, tov bun mbuo doqc Ging-Sou oc, bun mbuo doqc Ging-Sou. Hnangv deix i yiemc Ging-Sou gorngv nor, dorh mbuo nyei maengc daaih bun Ging-Sou njaaux daaih longc duqv zuqc nyei. Hnangv naaic, yie mbuo loc gorngv taux gorngv Tin-Hungh bun mbuo cuotv seix naaiv baamh gen naaiv daaih zungv maaih dorngx longc duqv zuqc nyei nyei. Maaih dorngx longc duqv zuqc nyei. Maaih deix se longc duqv zuqc ziex norm dorngx, mv baac mbuo dorh daaih beiv mangc hnangv, mbuo haih benx Tin-Hungh longc duqv zuqc nyei jaa-sic fai nyei. Mbuo dorh daaih fu-sux Tin-Hungh ni, benx maaih dunh yunh nzoih weic nyungc-nyungc kuv sic. Maaih deix nziex mbuo haih benx nor ga'naaiv, bun yie longc njapc dangh cuotv daaih oc. Maaih deix mbuo haih benx ganh nyungc oc. Mv baac nyungc-nyungc naaiv se weic Tin-Hungh duqv liepc duqv ceix daaih liuz, bun ninh haih longc duqv zuqc nyei. Korv-fiqv maaih deix naaic ninh mbuo maaih ziex nyungc zingh nyeic, haih zoux duqv ziex nyungc mv baac mv duqv zorc maengc naaic, longc mv zuqc hnangv naaic nyei. Mbuo nyei maengc daaih mv tiuv, loz-maengc daaih mv tiuv oc, mv haih longc mv zuqc nor, jiu-baang mv genv fai jiu-baang mv heuc fai nzuonx haih mingh dorh dekc aqv nzaiv. Yie sienx gorngv dauh dauh mienh se gorngv ninh gengh bun Ging-Sou zorc liuz ninh nyei maengc nor, maaih haaix nyungc gong nyei jiu-baang naaic maiv dauh nqemh ninh nyei aqv. Tin-Hungh gong camv gorx oc. Nzunc baav mienh gorngv, meih mv horpc zoux m'kang gong norm gong, weic zuqc meih nyei maengc mv puix nor, mbuo gan jienv tiuv, gan jienv goiv nyei, gan jienv zorc nyei. Mv zorc mingh dorh dekc mienh. Mbuo gorngv naaic benx wuov zoux waaic nyei, benx waaic nyei, sung gouv waaic jauv fai? Janx heuc double oc. Horpc zuqc zorc mv zorc aengx jaa oc. OK, mbuo bieqc wuov da'faam kang oc. Doqc Ging-Sou naaic se bun Ging-Sou zorc mbuo, goiv mbuo, tiuv mbuo nyei, mbuo heuc goiv hnyouv, repent oc. Yiem naaiv Laauc Yaangh Sou mbuo duqv hoqc gorngv, hnangv naaic oix zuqc jangx mienh njaaux jiex caux meih haiz jiex nyei waac. Oix zuqc ei jienv zoux yaac goiv hnyouv guangc zuiz. Se gorngv meih maiv nyie, yie ziouc mingh lorz meih hnangv janx-zaqc nor. Meih zungv maiv hiuv duqv yie haaix norm ziangh hoc taux. Mbuo zuqc mbenc ziangx oc, ging jienv hnyouv, liuc leiz dongh mbuo horpc zuqc liuc leiz nyei, doqc Ging-Sou, bun Ging-Sou goiv mbuo, zorc mbuo. Mv dungx ngaengc Ging-Sou njaaux nyei, mv dungx ngaengc ndau wuov nyei Ging-Sou kuinx nyei. Mbuo mangc taux, se gorngv mbuo doqc wuov Matv^taai 24, mbuo doqc wuov 36 mingh taux 44 nor, mbuo buatc taux fiev Ging-Sou mienh dorh mingh beiv taux Noyaa nyei ziangh hoc nyei aqv. Noyaa nyei ziangh hoc, Noyaa lungh ndiev naaic, Tin-Hungh mbuox Noyaa, yie oix mietc naaiv lungh ndiev. Meih oix zuqc zoux norm poux nzangv oc. Yietc binc zoux yietc binc kuinx mienh, heuc mienh oix zuqc goiv hnyouv. Maiv haaix dauh goiv hnyouv. Yietc zeiz kuinx mienh, yietc zeiz nzorng, yietc zeiz youx ninh hnangv. Mbuo mangc mbuo se gorngv mbuo doqc taux naaic, mienh zoux haaix nyungc, dongh douc ziangh hoc naaiv, mienh hiaangx daaih ninh gorngv, mienh kungx douh ganh, ndau wuov nyei, maaih nauc nyitc buangv nzengc, maaih ndau wuov, mv dongz mv deix naaiv. Yie mangc buatc ih zanc norm coc hnangv deix nor, yie naaiv America deic-bung, yie hnamv daaih mbuo buatc oc. Mienh nyei hnyouv naaic za'gengh oix jiex oc, nyanc biouv, hopv biouv, nquin nzengc. Youh ndau saanx hnangv nyei. Haaix dauh gorngv hnyouv mv muangx, youh daaih mv oix mingh zoux leiz-baaix. Youh daaih mienh zunh doz naaic, gorngv pli plaaix. Dongh douc ziangh hoc naaiv, buatc nduov hnangv janx naaiv America deic-bung bieqc jienv douc ziangh hoc mi'aqv nor oc. Sodom Zingh nyei ziangh hoc, Noyaa ziangh hoc. Yiem naaiv America deic-bung jiez gorn daaih duqv lauh zeiv. Ih zanc gengh gauh nqaengx gauh nqaengx hnoi-hnoi oc. Mbuo ganh ni, mbuo zuqc mangc taux mbuo ganh nyei buonc zaangc oc. Mbuo hnangv nor caux jienv mienh ndutc ndutc nyei zoux jienv mingh fai? Fai mbuo mangc gaax Ging-Sou donv mbuo, njaaux mbuo, mbuo ganh zuqc liuc leiz mbuo ganh buonc zaangc oc. Ga'hlen mienh haih mbuox mbuo, haih nuqv mbuox mbuo, haih gorngv mbuox mbuo hnangv. Mbuo ganh mangc liuz Ging-Sou haiz liuz zunh doz mienh, mbuo ganh zuqc liuc leiz mbuo ganh nyei buonc. Weic zuqc maaih norm hnoi, maaih norm hnoi mbuo haih buangh kouv nyei. Maaih hnoi, maaih zanc oc, ndongc haaix lauh mbuo mv hiuv. Yie hnamv daaih Yesu zungv gaengh taux. Mv fai se gorngv Yesu daaih, yaac mv zuqc gorngv nduov hnangv janx-zaqc daaih mborqv bieqc mbeix biauv mbuo zungv mv hiuv ni. Se gorngv mbuo mv faix fim oc, mbuo mv ei jienv Ging-Sou njaaux mbuo, mv liuc leiz mbuo ganh. Yesu gorngv, se gorngv meih maiv nyie, yie ziouc mingh lorz meih hnangv janx-zaqc nor, meih zungv maiv hiuv duqv yie haaix norm ziangh hoc taux. Aengx bun mbuo haiz Tin-Hungh waac, mbuo doqc Ging waac gengh longc benx jienv nyei, ziangh zien nyei oc. Naaiv Ging-Sou nyei waac ninh mv zeiz gorngv nziaauc nyei. Ging-Sou nyei waac ninh mv zeiz gorngv bun haaix dauh nduqc dauh mienh, ninh gorngv bun lungh ndiev mienh nyei. Baengh fim nyei Tin-Hungh oc, mv mangc haaix dauh hmien. Hungh nyei Hungh, Ziouv nyei Ziouv, korv-lienh mbuo, hnamv mbuo, njaaux mbuo, zorc mbuo, tiuv mbuo, hnangv mbuo hnamv haic mbuo nyei fu'jueiv, yietc dauh sieqv fai dauh dorn, mbuo kuinx ninh, njaaux ninh, zorc ninh, zeiv. Mbuo mienh zungv maaih joux waac gorngv, se gorngv yie hnamv meih nor, yie mv oix mbuox meih, weic zuqc meih zoux dorngc fai gorngv dorngc mingh nyei. Yie hnamv meih nor, yie mv mbuox meih lorqc, yie mbuox meih nzengc, meih nzorng yie nor, zeiv. Mv baac meih benx nyei gorx fai benx nyei youz fai benx nyei kuv nziaauc doic fai benx nyei cien-ceqv fai, yie zuqc donv meih nor, zeiz hnangv. Maiv dauh gorngv joux waac oc, nzengc nzengc nor gorngv joux waac, zeiv, nzengc mienh nzorng mbuo. Naaiv Ging-Sou hnangv deix nor oc, gorngv Tin-Hungh bun mienh fiev daaih njaaux mbuo, gorngv hemx mbuo, zorc mbuo zoux dorngc, oix mbuo zoux horpc ni. Yesu gorngv, se gorngv mbuo la'guaih yiem oc, hnangv bueix njormh mingh nor, haaix nyungc yaac mv gunv. Wuov nzunc hnoi hitv deix fai njang hnoi yie taux nyei, meih haaix nor zoux? Ih zanc mbuo maaih qangx nyei oc, mbuo corc maaih qangx nyei, mbuo horpc zuqc liuc leiz mbuo nyei buonc hnangv naaic. Tov Tin-Hungh tengx mbuo oc, goiv hnyouv, zorc simv, tiuv, dongh Ging-Sou njaaux mbuo, dongh haih hoic zuqc mbuo nyei wuov deix wuov. Zoux dongh wuov Ging-Sou njaaux mbuo, heuc mbuo zoux nyei wuov deix wuov. Maiv haaix dauh duqv nyungc nor, mv baac mbuo haih zoux duqv nyei hnangv naaic. Mbuo haih tiuv haih zorc manc-manc. Jiex mingh da'feix nyungc gorngv taux mbuo haih zoux se hlo yiem sienx fim nyei, grow in faith. Mbuo haih hlo yiem sienx fim, mbuo zuqc haiz fai mbuo doqc Ging-Sou nyei. Liuz mbuo dorh Ging-Sou nyei waac daaih ceix mbuo nyei maengc. Mbuo gorngv hiuv jienv mingh, zuangv jienv mingh zuotc Yesu nyungc zeiv fai zuotc sai-gorx mbuo nyungc zeiv oc. Wuonv jienv mingh hlo yiem sienx fim. Yiem naaiv Laauc Yaangh Ging-Sou gorngv taux 3 zaang 17 gorngv, yie hiuv duqv meih nyei gong, hiuv meih maiv jorm yaac maiv namx, feix duqv jorm fai maiv zeiz namx. Mv baac weic zuqc meih se un-un wuov, maiv jorm yaac maiv namx, yie oix liev meih cuotv yie nyei nzuih mingh. Meih gorngv, yie butv zoih, nyungc-nyungc maaih nzoih, maiv qiemx zuqc haaix nyungc aqv. Mv baac meih maiv hiuv duqv meih ndongc haaix kouv, ndongc haaix korv-lienh jomc haic m'zing mbuov, njang sin ca'leiv nyei yiem. Yesu gorngv bun haaix norm jiu-baang? Laodicea jiu-baang oc, se gorngv muoz-doic naaic. Ninh mbuo gorngv, yie mbuo naaiv butv zoih haic, goiv haic, cong-mengh longx haic, yie mbuo mv qiemx zuqc Tin-Hungh. Nyungc-nyungc yie mbuo maaih nzoih. Tin-Hungh mv deix, Tin-Hungh nyei jauv naaic gengh haiz maiv mueiz yietc deix nyei aqv. Maaih wuov nyungc gunv, maaih wuov nyungc gunv, maaih wuov nyungc gunv, maaih wuov nyungc leiz ndoh jienv fai. Maaih dauh mienh nor, yie mv gorngv ninh mbuox mv baac bun yie haiz ninh gorngv njoux waac nor, yie korv-lienh haic ninh. Ninh gorngv ih zanc ninh cuotv Yesu mi'aqv. Ninh gorngv wuov zanc sienx jienv Yesu ziangh hoc za'gengh se haiz maaih ziex diuh leiz daaih ndoh jienv yie, oix zoux haaix nyungc yaac maiv duqv. Zoux deix haaix nyungc mingh taux wuov haaix fin-saeng zunh doz daaih gorngv jienv yie, gaax kouv daic. Ih zanc yie bungx nqoi, yie duqv bungx nqoi, sueih binc, yie oix zoux haaix nyungc zoux duqv nzengc yaauc gorn. Yesu gorngv, maaih hnoi naaic meih kouv jiuc dauh, dongh korv-lienh jiuc dauh aqv. Hnangv naaiv Laodicea jiu-baang oc, hnangv njang sin ca'leiv nyei yiem oc. Naaiv baamh gen mbuo maaih nzengc duqv nzengc, haaix nyungc mbuo yaac maaih oc. Mv baac mbuo caa yietc nyungc se mv maaih Ziouv Yesu yiem mbuo nyei maengc. Naaiv taux mbuo cuotv naaiv baamh gen fai Yesu daaih yietc nzunc nor, mbuo gauh dongh oix zuqc korv-lienh jiuc dauh nyei. Hnangv naaiv yiem Ging-Sou gorngv nor oc, hnangv naaic tov mbuo dorh mbuo ganh oc, mbuo mv oix haaix dauh mv oix buangh naaic. Aengx dongh ih zanc nyei ziangh hoc naaiv mv gaengh zaih oc. Mbuo zuqc sienx longx Tin-Hungh, mv zeiz la'guaih sienx deix baav hnangv gorngv yie duqv mingh tin-dorngh nyei. Mbuo yaac mv zeiz Tin-Hungh, mbuo mv dingc haaix dauh, mv siemv haaix dauh lamh baac. Se gorngv mbuo la'guaih yiem, la'guaih zoux, la'guaih nduov sienx fim cou gau, liuz mbuo gorngv, dieh hnoi buangh meih yiem tin-dorngh oc. Naaic bun yie nor nziex baeqc nduov mbuo ganh hnangv nyei aqv. Se gorngv meih ei jienv zoux nzengc oc, longc hnyouv nyei zoux, naaic mbuo sienx gorngv Tin-Hungh naaic ziepc zuoqv nyei, ninh longc mbuo nyei. Mv baac mbuo sienx fim naaic zungv bieqc bouc yietc deix leih go gorngv mv fungx aqv, mv baac gorngv ih zanc yie mv duqv buangh, mv baac dieh hnoi mingh taux tin-dorngh maanc buangh oc, mv zaih naaic. Gorngv nyungc waac nyei mienh naaiv, mv gamh nziex Tin-Hungh oc, mv gamh nziex Tin-Hungh siemv, mv gamh nziex Tin-Hungh ginv. Yiem naaiv baamh gen la'guaih haaix nyungc zoux jienv mi'aqv. Faix fim oc, nziex haih benx Yesu gorngv, meih mbuo deix naaic yie mv hiuv mbuo nyei. Wuov deix mienh gorngv, meih haaix norm hiuv yie mbuo, yie mbuo nyei baamh gen corc, yie mbuo zungv longc meih mbuo zunc mienv cuotv orqc, zoux kuv sic, tengx mienh daux gaux, zunh doz. Yesu gorngv, yie mv maaih ziouc caux meih nzaeng cuotv nqoi. Meih nyei dorngx naaic, wuov haav dongh wuov haav, mingh wuov haav caux mienv yiem nyei dorngx hnangv, ngaaic jienv nyaah diev dorngx, hmuangx nyei dorngx naaic. Tin-Hungh dingc ziangx liouh jienv wuov dongh zinh ndaangc doix-dekc Tin-Hungh nyei fin-mienh orqc, nyei dorngx aac. Aengx mbuo haih gorngv duqv gorngv yie oix hnamv jienv orqc, mangc mv buatc. Hnangv naaiv diuh tone nor, mbuo mangc mv buatc, mv baac mbuo sienx wuov maengx bung naaic za'gengh maaih nyei. Mbuo yiem naaic hmuangx nyei dorngx, mv baac mbuo sienx gorngv Tin-Hungh naaic za'gengh maaih, Tin-Hungh za'gengh baengh fim nyei. Se gorngv yie zoux nyei buonc, Tin-Hungh zungv guangc yie nyei. Mbuo dorh mbuo nyei hnyouv bieqc naaic orqc, mv zeiz dorh mbuo nyei hnyouv mingh doix-dekc Ging-Sou nor mv tengx mbuo. Tov Tin-Hungh nyei waac tengx mbuo oc, bun mbuo haih hlo yiem sienx fim oc. Hnangv naaic, liuz jiex mingh, se gorngv mbuo haih hlo yiem sienx fim, mbuo duqv qangx ziouc mbuo horpc zuqc taan mbuo sienx fim. Taan mbuo sienx fim bun ganh dauh caux jienv hiuv. Mbuo gorngv zunh kuv fienx. Yiem naaiv Maako 16, Yesu mbuox ninh mbuo, meih mbuo oix zuqc mingh gormx lungh ndiev zunh kuv fienx mbuox maanc mienh. Haaix dauh sienx yaac jiex wuom nyei leiz, wuov dauh ziouc duqv njoux aqv. Haaix dauh maiv sienx, wuov dauh zuqc dingc zuiz. Mbuo sienx liuz Tin-Hungh, mbuo duqv hoqc hiuv, Tin-Hungh duqv orn hnyouv, Tin-Hungh ceix fuqv mbuo, mbuo nyei maengc yiem jiex nyanc duqv jiex. Liuz mbuo hoqc Ging-Sou, mbuo Ging-Sou dorh mbuo zorc, mbuo tiuv mbuo, mbuo maaih sienx fim daaih, mbuo zuqc taan bun ganh dauh caux jienv hiuv nyei. Zunh kuv fienx naaic mv zeiz gorngv zunh doz, gorngv zunh doz fai douc Tin-Hungh waac naaic, mv zeiz gorngv kungx faaux naaiv daaih souv jienv naaiv douc hnangv nyei. Ninh maaih ziex nyungc za'eix tengx Tin-Hungh zoux zorng-zengx, taan mbuo sienx fim, maaih deix yiem mbuo zoux nyei sic oc, hinc taux zorng-zengx nyei jauv. Maaih deix mbuo mingh mbuox mienh, hnangv jiex yie gorngv ndaangc, wuov zanc mbuo taux naaiv America deic-bung wuov, mbuo jomc kouv ga'naanh, haaix nyungc yaac mv hiuv, mv baac mbuo buatc wuov sienx ndaangc nyei janx oc, ninh mbuo hnyouv longx gorngv zeiv, ninh mbuo hnyouv longx gorngv, ninh mbuo mv zeiz yietc zaqc gorngv meih zuqc sienx Tin-Hungh, meih mv sienx Tin-Hungh meih ndortv deic nyuoqc naaic, yie mv haiz ninh mbuo gorngv naaic ndaangc nyei. Mv baac ninh mbuo zoux kuv sic ndaangc, dorh mbuo mingh naaiv, dorh mbuo mingh wuov, dorh mbuo mingh wuov. Bun mbuo buatc gorngv, o, naaic deix janx naaic hnyouv longx haic niaa. Diev hnoi mbuo haih taan mbuo nyei sienx fim weic haaix diuc mbuo zoux naaic nyei? Ni, weic haaix diuc yie tengx meih fai oc? Yie ganh mv baac yietc dauh ga'naaiv waaic lorqc, mv baac yie maaih liuz Tin-Hungh yiem nyei maengc, Tin-Hungh tiuv, Tin-Hungh zorc, Tin-Hungh goiv, yie maaih hnyouv oix zoux kuv sic ni. Taan yiem hinc cuotv mbuox mienh, Tin-Hungh hnamv mbuo, bun ninh dorn njiec naaiv lungh baamh gen daic siev ninh maengc yiem ziepc nzaangc jaax, ninh nziaamv liouc cuotv weic mbuo lungh ndiev mienh nyei zuiz. Se gorngv mbuo goiv hnyouv sienx Tin-Hungh, maaih norm hnoi Tin-Hungh siemv nyei ziangh hoc, mv zuqc mingh dingc zuiz, mv baac duqv kuh yiem kuh nyanc caux Tin-Hungh. Mbuo haih taan mbuox mienh nyei aqv. Mv baac mbuo haih taan mbuox mienh aeqv, mbuo ganh oix zuqc maaih sienx fim ndaangc nyei aqv. Ziex nzunc mbuo mv gaamv taan mbuox mienh weic zuqc mbuo ganh mv maaih sienx fim taux norm bouc nyei aqv. Naaic mbuo bungx lorz bungx ndortv. Maaih deix mbuo gamh nziex mv mbuox fai mbuox nzengc ninh mbuo hemx, ninh mbuo mv oix fai. Mv baac zien-zien se gorngv mbuo maaih sienx fim nor, mbuo oix zuqc mbuox, zuqc taan mbuo sienx fim. Caux maaih deix naaic mbuo buatc Ging-Sou njaaux mbuo, donv mbuo, zorc mbuo, heuc mbuo zuqc dingh njiec, mv dungx zoux nyei aqv. Maaih deix naaic mbuo gamh nziex mv dingh, dingh nza'haaix mienh mv oix, nza'haaix mienh hemx zeiv. Mv baac se gorngv meih dingh njiec, mienh buatc meih dingh njiec goiv yienc oc, maaih sienx fim nor, naaic benx zorng-zengx. Zinh ndaangc meih hnangv nor, ih zanc meih yaac mv zoux naaic, naaic benx zorng-zengx oc. Ni, weic haaix diuc yie mv zoux naaic? Weic zuqc ih zanc yie maaih, gauh maaih deix sienx fim nyei. Yie maaih ziex nzunc, yie mv zuqc gorngv camv, mv baac yie maaih ziex nzunc yie gorngv jiex. Maaih deix mienh naaic, ninh mbuo kuaai la'mbie daaih don jienv nyei hmien maengx aqv. Maaih deix lauh haic mv buatc ninh mbuo. Dox yietc jorngv diuv daaih ndaamv-jorngv hnangv, meih hopv mv duqv buangv yie dox ndaamv-jorngv hnangv. Dox daaih don jienv naaiv, mangc gaax yie hopv mv hopv. Yie gorngv yie mv hopv, meih haaix diuc maiv hopv? Weic zuqc ih zanc yie sienx jienv Tin-Hungh mingh, yie maaih buonc zoux Tin-Hungh gong. Yie maaih buonc taan nyei sienx fim, maaih buonc zunh doz. Daaih yie nquin daaih meih, yie zunh doz meih mv muangx zeiv nor, ninh gorngv, haaix nor nyei meih mv hopv baac. Maaih dauh ninh gorngv, meih naaic laaic duqv naaic meih gauh guai meih auv, meih auv gunv nzengc meih nor. Hnangv naaic daic duqv niaa. Yie gorngv nyei auv naaic ninh hnangv gunv yie lorqc. Yie ganh naaic gunv yie ganh hnangv mbuo lorqc, meih mv duqv bieqc dorngc hnyouv. Zinh ndaangc yie naaiv Portland caux jienv ninh hopv mbie nyei, dauh youz naaic, yie mbuo ndeic baan nzuonx daaih hopv wuov Budweiser fai, Miller faix nyei wuov. Kuaaiv daaih yietc dauh naaic se nzunc gangx Miller faix nyei. Ih zanc hnangv jiex mv maaih lorqc. Nqa'haav mingh buangh zuqc ninh, ninh lorz daaih, deix mv buangh nor mbuo ih muonz zuqc hopv daaih longx deix naaic, yie mv hopv ninh haaix nor gorngv yie nyei. Naaiv se yie ganh buonc orqc. Yie gorngv taux yie ganh zingh ginx, mv baac mbuo ganh nyei buonc benx nyungc zeiv hnangv oc. Liuz jiex mingh, mbuo horpc zuqc maaih horpc, dongh mbuo corc maaih zengc nyei ziangh hoc naaiv mbuo zoux nyei jauv nyei. Hnangv jangx gorngv, set your priorities nyei. Zeiz lorqc, maaih ziex nyungc naaic mbuo haih zoux duqv nyei, mv baac mv zeiz nyungc-nyungc naaic ninh tengx duqv mbuo nyei. Aengx mbuo zuqc mangc gaax naaic maaih haaix nyungc gauh tengx duqv mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc. Mv daan buonv-sin lorqc, mv baac haih tengx duqv mbuo yiem mbuo lingh wuonh ziangh maengc. Bun yie mangc, maaih camv gorqv orqc, mv baac yie gaax zuqc mangc. Ih zanc yie norm taux norm hnyangx-jeiv yie mangc baac yietc nyungc haih tengx duqv yie nor, exercise ceix haav. Zuqc lorz qangx mingh exercise, maaih deix yie ganh mingh haaix yangh nzuonx, yie youz maiv oix yangh aqv, zuqc caux jienv naaic nauz mingh yangh. I dauh naaiv haiz yangh yietc nzuonx haiz siepv gorqv daaih. Nduqc dauh hnangv duqv yietc nzuonx mi'aqv. Mv baac yie zuqc zoux nyei weic zuqc yie hiuv duqv naaic tengx duqv nyei buonv-sin. Aengx gauh longx jiex yie bueix jienv biauv sofa mangc huaav YouTube nyei. Mangc YouTube naaic meih zueiz jienv ziangh hnoi mangc duqv nyei oc. Yie mangc YouTube nyei, nduov sieqv dorn mingh ndeic nzuonx daaih yie zuqc mangc jienv nyei maaih deix. Mangc mangc gunv mangc cing mborqc gunv mun. Haiz ga'sie yaac zungx, liemh mv nyanc haaix nyungc. Naaiv caux naaic nauz mingh yaac jauv ndiev ga'yaauc niaa. Yaac duqv jiu tong, yaac duqv gorngv waac. Sin fong nzengc nzuonx daaih. Gorngv taux nyungc zeiv orqc, benx taux gorngv mbuo zuqc wuov maaih horpc deix, dongh mbuo horpc zuqc zoux nyei jauv nyei, tengx duqv mbuo deix zoux jienv mingh, tengx mbuo buonv-sin, tengx mbuo lingh wuonh, sienx fim, gunv zoux jienv mingh orqc. Yiem naaiv Lugaa 12:40 gorngv, meih mbuo oix zuqc liuc leiz ziangx, zanc-zanc zuov jienv weic zuqc meih mbuo jangx maiv zaaic nyei ziangh hoc, Baamh Mienh nyei Dorn ziouc taux aqv. Se gorngv Yesu mv daaih mv baac mbuo zoux gau mbuo zuqc cuotv nor, mbuo yaac mv zuqc piatv orqc. Longx nyei Tin-Hungh, hnamv mbuo nyei Tin-Hungh, ninh zipv mbuo mingh kuh yiem nyei dorngx. Haih mbuo zuqc maaih horpc orqc, set mbuo nyei priority haaix nyungc. Maaih camv gauh mbuo zuqc zoux mv baac haaix nyungc gauh jienv orqc, da'yietv, da'nyeic, da'faam, da'feix. Mbuo ganh zuqc zoux mbuo ganh buonc nyei. Yie gorngv taux yaac zunh bun mbuo nyungc zeiv oc, weic haaix diuc ninh mingh king naaic? Weic zuqc maaih nziaamv-jauv naaic zaeqv daaih lauh haic aqv nyei, nzunx zuqc nzunx tong aqv. Ni, baac ninh mv hiuv. Baac yie sienx gorngv se gorngv mbuo nyei nziaamv-jauv tong nor, mbuo hnangv naaic nyei. Naaic ei naaiv doctor ninh mbuo hoqc, ninh mbuo zaah, ninh mbuo hiuv, ninh mbuo gorngv jauv nyei. Mbuo nziaamv naaic nziaamv-jauv naaic ninh oix zuqc mingh duqv tong nyei. Hnangv wuom mingh duqv tong nyei wuov, hnangv mbuo biauv wuov, mbuo paaiv wuov, mingh duqv tong nyei. Ninh mv zaeqv nyei. Baac se gorngv ninh zaeqv deix, zaeqv deix, zaeqv deix naaic zaeqv gorx taux huaav mi'aqv. Hnoi ninh cuotv domh sic. Yie mangc taux yie mbuo nyei dryer wuov, naaic mbuo wuov nzox ga'naaiv naaic orqc, ziqv maiv jorm oc. Maaiz siang daaih yaac maiv jorm. Nqa'haav yie hiuv mi'aqv lorqc. O, nqa'haav hiuv duqv gorngv naaic gu'ndiev paaiv ninh zaeqv, yie naaic zaeqv taux huaav mingh, maaiz siang-jauv daaih naaic, buonc ninh daaih maiv jorm, lauh gorx daaih aqv. Zuqc haaix nor zoux, zuqc nzunx, ziouc ga'ndiev mingh nzunx nzengc. Zorqv loz-jangv daaih jienv seix gaax, loz-jangv buonc dangh ninh nqaaix mi'aqv ni. O, norm siang-jangv naaiv zuqc longx fungx nzuonx aqv. Naaiv daaih longx nyei. Mv baac weic zuqc naaic jauv zaeqv mi'aqv ni. Yietc nzunc zaeqv dien, nzunc zaeqv dien, nzunc zaeqv dien zaeqv gorngv naaic, mbuo horngz naaic ninh zungv mv nqaaix. Mbuo sin zaangc yaac hnangv deix nor oc. Mbuo sin zaangc, Tin-Hungh zeix daaih maaih yietv maaih nyeic yiem m'nqorngv mingh taux ndiev zaux oc. Yietc nyungc maaih nyungc, yietc nyungc maaih nyungc nyei gong, nyungc-nyungc maaih nyungc-nyungc nyei gong, dongh mbuo haih liuc leiz wuov deix wuov. Mbuo gorngv taux mbuo liuc leiz, mbuo sin zaangc, liuc leiz lingh wuonh qiemx zuqc nyei jauv i nyungc oc. Baulo gorngv, linc sin zaangc tengx duqv deix, dongh ih zanc mbuo yiem naaiv, mv baac linc lingh wuonh tengx duqv nqaaix hingv seng. Hnangv naaiv mbuo zuqc maaih i nyungc oc, gieh nqaaix laai. Naaiv mbuo haih dorh mbuo ganh zanc-zanc fai ziangh diuh nyei hnamv taux, hnamv taux tin-guoqv, dongh nyungc hnyouv nyei. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo fu-sux Tin-Hungh, mv baac mbuo mv maaih hnyouv hnamv taux gorngv mbuo oix duqv zipv Tin-Hungh nyei guoqv nyei jauv nor, mv tengx mbuo ndongc haaix nyei. Mbuo zoux ih hnoi mbuo guangc mi'aqv. Hnangv naaiv nyei. Mv baac mbuo nyei mouz deic fai mbuo nyei nqox oc, mbuo hnyouv ziangh diuh hnamv taux gorngv maaih norm hnoi mbuo mingh taux wuov tin-guoqv hnangv naaic nyei. Se gorngv mbuo maaih norm hnyouv jienv nyei yiem jienv mbuo nor, mbuo haih liuc leiz dongh jangx mbuo gorngv deix jauv oc. Yiem naaiv yiemc Fi^lipv^poi Sou 20 gorngv, mv baac zoux tin-dorngh nyei baeqc fingx yaac zuov jienv mbuo nyei Njoux Ziouv yiem wuov tin-dorngh daaih, se Ziouv Yesu Giduc. Ninh oix longc ninh nyei Dorn, domh qaqv, dongh ninh longc bun maanc muotc yiem ninh nyei buoz-ndiev nyei domh qaqv, zorqv mbuo mau haic nyei, haih daic nyei sin goiv yienc ziouc hnangv njang-laangc nyei sin nor. Naaiv gorngv taux se gorngv mbuo sienx longx Tin-Hungh, haaix norm ziangh hoc mbuo cuotv naaiv baamh gen, mbuo zungv oix duqv siang-sin benx njang-laangc nyei sin aqv. Mbuo yiem naaiv baamh gen naaiv se benx hnangv jiex jauv mienh nor, benx hnangv kaeqv mienh nor, baac zien-zien mbuo se benx tin-dorngh baeqc fingx aqv. Bun mbuo maaih nyungc hnyouv oc. Zeiz lorqc, mbuo yiem haaix norm deic-bung mbuo benx norm deic-bung baeqc fingx lorqc, mv baac mbuo nyei, mbuo gauh mauv gauh oix mbuo lingh wuonh ziangh maengc haih duqv nyei se Tin-Hungh nyei baeqc fingx wuov norm gauh longc jienv bun mbuo nyei. Mbuo maaih nyungc hnyouv, fai mbuo bieqc hnyouv mbuo maaih nyungc hnyouv, mbuo maaih nyungc hnamv tengx duqv mbuo haih zoux dongh jangx mbuo gorngv wuov deix. Yiem naaiv baamh gen naaiv mv gunv meih oix cuotv mv oix cuotv, maaih norm hnoi naaic, meih zuqc cuotv naaiv baamh gen nyei. Maaih hnoi maaih zanc nyei, bun yie zuqc hnamv mangc gaax, yie cuotv mingh naaic yie mingh haaix nyei. Yie mingh ei Ging-Sou gorngv naaiv tin-dorngh guoqv norm dorngx fai? Se gorngv yie oix mingh naaic, yie maaih nyungc hnyouv mauv jienv, yie zuqc liuc leiz, dongh yie horpc zuqc liuc leiz nyei buonc. Mv dungx bungx lorz, mv dungx njormh. Mbuo zuqc ging hnyouv zoux dongh ih ndorm mbuo mbaix mv deix naaiv, ndorm muonc mbuo daux gaux, ndorm muonc mbuo doqc Ging-Sou. Doqc Ging-Sou bun Ging-Sou goiv mbuo hnyouv. Gorngv taux bun Ging-Sou goiv hnyouv se mbuo doqc buatc liuz mbuo zuqc goiv hnyouv nyei. Maaih deix mienh gorngv heuc tengx daux gaux, tov Tin-Hungh zorqv nqoi. Tin-Hungh, yie gorngv zien mbuox mbuo, Tin-Hungh oix mbuo zorqv nqoi. Tin-Hungh, tov Tin-Hungh guangc, bun ninh guangc nqoi nor, Tin-Hungh oix ninh guangc, mv duqv zoux deix jauv nyei. Ging-Sou zorc mbuo naaic dongh naaic nyei. Bun mbuo maaih sienx fim hlo jienv faaux oc, liuz bun mbuo maaih sienx fim haih taan, haih zoux zorng-zengx taan bun ga'hlen mienh, bun mbuo zorc mbuo ganh mbaaih horpc haaix nyungc gauh jienv yiem mbuo nyei maengc. Dongh ih zanc mbuo zoux nyei oc, ndorm muonc mbuo zoux nyei naaiv, mbaaih horpc, dorh mbuo lingh wuonh, dorh mbuo nyei buonv-sin, tengx mbuo sienx longx Tin-Hungh. Liuz bun mbuo maaih hnyouv hnamv taux gorngv, yie ih zanc yie hiuv duqv gorngv maaih tin-dorngh nyei, zinh ndaangc nziex yie mv hiuv. Weic zuqc Yesu gorngv yie yiem tin-dorngh daaih nyei, yie aengx nzuonx tin-dorngh. Mbuo doqc biei buonv kuv fienx sou naaic, Yesu gorngv joux waac naaic camv nyei. Yie yiem Zaangc Diex wuov daaih, yie yiem tin-dorngh daaih, yie zoux ziangx nyei gong, yie haih nzuonx Zaangc Diex wuov nor. Mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc naaic oc. Yesu mv zeiz yiem gorngv haaix norm deic-bung maiv baamh gen daaih aqv, ninh yiem gorngv ninh yiem tin-dorngh daaih ni, ninh nzuonx mi'aqv oc. Ih zanc Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mbuo sienx longx Tin-Hungh, mbuo mingh, duqv mingh Yesu wuov ni. Yesu ganh gorngv mbuo sai-gorx mbuo yiem Yo^han wuov, se gorngv mbuo doqc Yo^han 14 zaang wuov, doqc jienv njiec oc. Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo nor. Nyei Die nyei biauv naaic, nyei Die dorngx naaic hlo nyei jangv nyei nor. Naaic Yesu ngaengc waac, laengz ngaengc waac bun jienv mbuo oc, bun jienv mbuo. Hnangv naaic mbuo horpc zuqc zoux nyei oc. Tov Tin-Hungh Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo liuc leiz. Ih hnoi mbuo haiz liuz ih hnoi Ging-Sou, mbuo daux gaux oc.